Khrip khebo sgang thaoha khlim ladu, ode daglaini bo maithai gadain rijingni maithai khonri maithaini dini tarik masni jai dong. Ode ang bolining ani YouTube channel ha ani kharmin ode jarmin khe labui phaima uli borada baoba through Facebook de jahi ode ani YouTube channel de jahi ang ani kharmin ba an jarmin khe ang labuma baohi ang dini ebo short video slamma uli borada baoba odebani khlaihi ang dini ebo short video slamba. Ode ani bumu la Suraj Nunisa thire. Ode ang la Kalinogor nolaini, Kalinogor hajayaba. Ode jing khaphlungma ode bendap tham jadu, ode ani abai, ode ani amai, jing ji jadu khrip jang. Ode jing jini bisingha dini ani kharmin khe khrip sibung khanadada jab jajaoye laphure. Khnabo khna thaojaoye laphure, bede thiya thikhade nisi kharmin jenias hans ka ang thim baoba bede thiya thikhade nisi jelai baodu uli nina niyan kharmin bede thiya thikhade ani kharmin jabkhade jini aju sao, jini adai saoni phrang jing nathima Hindu dormo dongyarao jing. Ode jing ulining jini mama gamadi Baba Sibarai khe jing suahi jing phaiyarao buthu jing khripbo. Thikhabo dini automatically sainsi maithai jang, 2000 maithai 12 maithai ha ang jini ebo dara disa khe haigerhi ang Gabra Jisu Khristo na phaiyaba ebo kharmin khe ang short jini ebo YouTube channel ha video slamdada haima mijingba bede thiya thikhade ang jini ebo Gabra Jisu Khristo khe maiya san sgang ha, mithiya san sgang ha, Gabra Jisu na phaiya san sgang ha ang ulining jini gajam dara disa ha, jini aju saothun, jini adai saothun dara disa ha ang dongba. Ode bo dara disa khining ang bo khajang mujang suahi mani phaiba. Thikhabo adung rajarao sainsi ani khlaihi, nathima sibungrao ni life ha, sibungrao buthu mane bunsini nathima life ha busi masi niya masi jama mijingre, busin life ha aim dong, ulining ba success jama mijingre, ba grangrao ha life in aim saosogin la nini army sakri, saosogin la ulining police sakri, ba saosogin la IAS, ba jathing CPO, jathing SSC, jathing uli jama mijingyarao dongre. Thiya thikhabo adung rajarao jini life ha la jing nathima ulining khopal ha girinaiba. Thangumsani jaba jakha, 2000 maithai 3 maithai ha, jing Dimasarao jang Thangumsarao jang jaba jakha. Ubuni yahon ha jing bo khaiphlung birphlung jakha. Khaiphlung birphlung jabani yahon ha, jing jini hayem ha, jini noyem ha, jing dongma maiyakha, jing jiba maiyakha, jin abaithubo hamsili khusi dangphiyakha. Jing la ulban smaya jing khasi bikho maithaibo bangyakho, jing phurimani smai ulbaha la ulining abaithubo jing ijang jang de jaba gunugul ni dara jang, khaiphlung birphlung jaban dara jang, jing bo, ang bo khajang mujang phurimani smaiha ang phurikho thangphiya, uli jaithaokha. Ode jara da, ani life ha malai khe naikhala, malai ringba grikba blaiba, ulining hamba hamba school ha thangba, ulining malaini jadirao uthu ringba grikba blaiba khe nulada, malaini jadini ansarao uthu ulining majang si school thangba khe nulada jing thangphiya, jin kha ang, mane an kha ang khabailare, orthlihi sainsi, Malaini jadi maya nanglaiba, khasaolaiba, ba bunsi unity hamba khe nuhi, jing dukhisarao, jaba khaiyarao, jarni jaga dongba maiya, jarni hayama dongba maiya hi dongyarao, jing ulining hamsin dukhu jaha, ulban smaiha, ode jarada. Sibung la didao phalangdu, jidao phalangdu, thikhala ulining, sibungni life bo ulining, ba sakri danghi, danghi, ralo sakri danghi, jimani somoi suphai langbudu. Ode jarada, ani bo ulin life suru jakha thikhala bede khlaihi, nadi lama himma, lama masini masile himma nangdu, sibungraoni jarni hoke jar mathangmani khlaihi, jarni family khe mathangmani khlaihi. Uli jarada sainsi, mutsi mute japhrang phuya, santi maiyaba. Ode jarada, bajang de thangdada santi mainang, bajang de thangdada, ani khlaihi lama hamba mainang, uli baorada ang smaihi dongba. Jin lugurao buthu thire, ai Suraj, ningde, gibirlai jaha ulitha thire angkhe. An lugurao buthu ulitha thire jing phurikho masiya phurismaile erao buthu. Thikhabo sibungraoni life ha, jodi sibungrao jodi asa masi masi jinis japhuyala, jarni khamai jang jodi jar nadi songphuya thikhala, jarni khamai jang jar jilaphuya, jarni khamai jang jar ni gajang jar songphuya thikhala, sibungraoni life ha, sibungrao buthu ulining, gamang gisi jadu, ijang ujang jadu, olaining ulban smaiha angbo jaba, odebani bajang din life gede, bajang din lama thangdada, jini life ha hamma, koyek bosor, koyek maithai la, wadainada bujikha, ulining wakhar bar khlaidada bujikha, uli jangla, jing wakhar bar khlaidada sin jing jidadla, wadaina sin jing jidadla, jini life ha, muchip jadao phuya. Thikhala bede khlai jama, odehe jarada, santi maiphrang phuyaba, ode jarada bajang de santi maima. Uli jarada sainsi, angbo Gabra Jisu Khristo khe khnare, Thangumsarao ni dormo tada, Thangumsarao ni madai tada, ode Musuanjirao ni madai tada jing khnare, thikhabo ulban smaiyala angbo Gabra Jisu Khristo khe nathima khnama bo mijingya, gaima bo mijingya, khna khari ning saokhim gosong jare, khna at ning khnai gosong jare, ang baoba bede thiyatkhe de Gabra Jisu Khristo de, Thangumsarao ni madai se, ba Khasiyarao ni madai se, gibin gibin Magamsarao ni madai se, uli baoda baoba thikhabo adungrao ajangrao, santi maiyaban dara jang, ang santi smai dada dongba, ode sainsi khali thip ani khaha, khasaoyaba madai, maya nangyaba madai, bani, bo ani khaha sainsi phaiba, boni besai gathar jang angkhe thibaiba, ei Suraj, ning angkhe lonkha thide, ning sainsi, sibung gede janang, ning santi bo mainang, ning ham bo hamnang, ulithi angkhe jirikhonba. Ode angla jin aju sao jin adai sanphrang bo ang tharmaiya je Gabra Jisu Khristo sere aro bedehe tada jing thabo tharmaiya, jing maithai bo bangya khobani. Thikhabo, bo je khurang khnaban smaiha, bo khurang phaiban smaiha, ang khurang khnaban smaiha, ang baoha, ebo de Gabra Jisu Khristo se thihi, ang mithilaphukha. Ode jarada Gabra Jisu Khristo ni khurang jekhali anha, an kha sua suphaikha, okhali, an kha hamjing khaja sijaha, santi maikha. Ode khlai dada, ani khaha khajama maikha, bo phai dada. Maithaisi, maithaigin ang mane, santi smaira dongba, santi maiphi dongba, bekhala life ha hamning problem dongba. Rang rini haba jathing, jima lengmani haba jathing, gaima phinmani haba jathing, laisi laibra phurimani haba jathing. Khrip gedebo problem dongba, noyem hayem giriban dara jang jathing, jarni jaba gunugul jaban dara jang, jarni noyem hayema dongphuya, jarni noyem hayema dongba mayaban khlai jathing. Ode jarada, malaini noyem hayema dongba thiyabla, buhut dukhu, malaini jarni noyem hayem khaikhe, malaini noyem hayema dongma nangba, maithai si, maithai gin, maithai tham, maithai bri. Ode jara santi maiphi dongba. Ode jarada jekhali an kha hamning khajing jaohi dongban sengala, Gabra Jisu Khristo angkhe jirikhon phaiba. Gabra Jisu Khristo thiba, ei Suraj, ning angkhe lonkha thide, nini life ha ning gedeba, ani rajen le khusi nangyaba gedeba janang. Ode khlaihi, ning hamnang, ning santi bo mainang ulitha thiba, ulbaha, ani aju saojin adai saonphrang jing tharmaiya je Gabra Jisu Khristo sere, Gabra Jisu Khristo khe khna khala jing thamsi baigore. Odebani le Gabra Jisu Khristo ni, Gabra Jisu thi jodi jing thiba khna re khala jing khnaibo gosong jare. Jing hamning thamsibo baigore. Odebani buni bumu khe jing lama bo mijingya, khnaba mijingya, uli jare. Odeban le jekhali, thikhabo ani ha uli ang mane khajama santi maiphi dongban saikhala, jekhali Gabra Jisu Khristo ani ha uli khurang sophaibani yakhon haning an khasua santi maikha. An khaha khajama maikha. Buni khurang uli gasaindu, uli hamdu, uli mujidu. Odekhlaihi, thikhala ang buni yakhon ha, ang uli ning buni yakhon ha, Gabra Jisu Khristo khe bede lonma, buni yakhon hala. Bola ane santi riphaikha, an khasua ulibo graothaibo thiphaikha. Thikhabo bedekhlai lonma. Duha garang dara jing la jin aju sao jin adai sanpra jing, jin dara desa jing Hindu dongyarao. Odebani khlaihi bedekhlaihi jing Jisu Khristo ha jing thangphuma, thanghi jing bedekhlai bokhe lonma. Uliaba sten ha ang sophaikha. Ode jarada ang amaithu, ani abaithu khe thikha je, an badathu, an bublingthu, an abaithu khe thikha. Ai ang de Christian jama, ulithar ang thikha. Thikhala jing ang Christian jama ta thibala, jin babani khonai gosong jaha, jini darathun khonai gosong jaha, bedekhlai jing, jing bedekhlai Hindu sibung jing bedekhlai Christian jama, jing ni apkhos khe bedekhlai niriphuma, ulitha thikha. Ode jarada, ning jodi Christian jakhala, jini bumu bili bodnam janang, ang khe belai bili bili hamya hamya thitha thinang, jing khe nolai phrang rokhon nang, nolai sarao buthu jing khe gusu sainang, ulitha thiba. Ode thikhala, jini sengphaorao bede thinang, nini, nijin atmarao bede tha thinang, ulitha thikha. Ode jarada angbo donglakha, thaolakha. Babathu amaithu ni graothai khe gainbani, phai baigo phiya. Uli ning dongkha, koyekjon maithai, koyekdin basain dongkha, ode angbo santi maidaoya. Ode jarada adungrao ajangrao, Gabra Jisu Khristo khe lonmani aro buniya phaimani khlaihi lamabo tharmaiya. Bekhela jin aju sao jin adaithu jao, jin adaithu ni saoni phrangbo jing Gabra Jisu Khristo khe loniyaraobani, Gabra Jisu Khristo khe tharmaiya mithiyaraobani, ode jarada Gabra Jisu Khristo na phaiba maiya koyekdin maithai thaolakha. Thikhabo, koyekdin maithai ni yakhon ha, ang santi maiphiyaban khlaihi, ang khajama maiphiyaban khlaihi, okhali je Gabra Jisu Khristo jrikhon phaiyaba, ang khe jrik phaiyaba khurang, je ane santi rilangbani khlaihi, Gabra Jisu Khristo na ang uli khadekha, ode jarada, Gabra Jisu Khristo ni ha, amaithu, ani abaithu khe haigerada, ani badaphlung khe haigerada, dini ang Gabra Jisu Khristo na phaikha, Gabra Jisu Khristo na phaidada, dini ang santi maikha, khajama maikha, ode santi khajama sin maihibo niya, adungrao ajangrao, dini jini Bible ma, jini dormo gathara thire, Madai khe khinbade ringma jenjen base, fear to the Lord is the beginning knowledge da thire, ole ning, dini nisi khrip ni sgang ha, ani mamarao, ani babarao, ani badaphlungrao, ani bubi bahandaorao, nisi khrip ni sgang ha, ili graothai thiman leibo, ani dini ringma grikma, Madairao khuririba, odehe ili ring ani kharmin, thide, ani jarmin khe ang nisin sgang sainthi manle ili bo ane bubli riba. Niyala ang sgang ha Gabra Jisu Khristo khe tharmaiya san sgang ha ang ili bo jarni kharmin khe sainthi laba ringya. Jarni kharmin khe thilaba ringya. Badama sibung duhabo dongnang adungrao ajangrao. Jarni kharmin khe bedekle sainthire, jarni jarmin khe bedekle sainthire. Jarni kharmin jarmin khe sainthire badama dongma. Ule. Thikhabo ang 2022 maithai ha ang Gabra Jisu Khristo na phaiba. Gabra Jisu Khristo na phaidada, ang hadisa saosi, Senapati pastor, Das Senapati thiyaba, Senapati hadisan ha ang baptisma laba, Ang Pres Church ha ang baptisma laba, Silchar ha. Ode ang baoba, Khristin jabani somoi ha, Jisu Khristo na phaibani somoi ha, Jisu Khristo khe maiyarao de, gibin jadi girinaidu, Thangumsarao sining uli baoda baoba, Khasiyasarao sin janaidu, Magamsarao sin janaidu uli baoda baoba, adungrao ajangrao thikhabo, jekhali ang Khristin jahi thangba, Khristin jahi jekhali nokhe ani no, ani abaithu babaithu khe haigari ang Khristin jabani somoi ha, ang nokhe haigari thangbala, Hadisarao Christian bangbi Silchar ha, Jail Road compound ha, Jail Road ta thire, Jail Road compound ha Hadisarao Christian bangbi. Ode ora ane Senapati pastor thiyaba, ora ang khe baptisma riba. Ode baptisma la 2013 maithai, badain jang dain 6, tharik jang 1, olibans okhali, khali thip ang baptisma laba, Pastor Senapati ni ha. Ode ang baoba bede thikhade, ili Hadisarao bo dainsan dormo ha gamayarao dong ho, uli baoda baoba. Thikhabo dini naido naido naibala adungrao ajangrao, jing actually duhabo tharmaiya, duhabo mithiyarao badama thidu je, Thangumsan dormo gamayarao ta thidu. Magamsan dormo gamayarao o ta thidu. Ode badama sibung thidu duhabo je, Khasiyaron dormo gamayarao o ta thire. Thiya thikhabo dini gibi jangning, dini maithai 2024 ni dini tharik 7 jara dong. Dini jing social media ha jing naikhathide, YouTube gede, through YouTube gede jahi naikhathibo ba odehe, olening Facebook gede nairet khabo dini malaini jadi Christian na phaiyarao khe nisi nunang. Chandigarh ni jathing, Delhi ni jathing, Mumbai ni jathing, gibin gibin jadi, Marwari jadi, Punjabi jadi, Bengali jadi, aro nini Pandit jadi, bili bonsi dinana Christian jadu, aro Christian jayarao bo bonsi Christian jaba bo laokha, jinglai niya, ode ang la ringbo ringya, grikbo grikya, blaibo blaiya, kathaya gamaro, thikhabo adungrao ajangrao dini nisi khrip ni khasaoma, nisi khrip ni biphaba ni khasaoma jang, nisi khrip ni maya jang, dini ang bo olening YouTube channel, ani YouTube channel dong, ani bumu la sgang thikha Suraj Nunisha, ode ani YouTube channel khe la Evan Suraj Nunisha thi ang dengba. Actually ang Khasar ni bani Nunisha de ang thiye thiba de, ang de Bormon se, ebo khebo ani khlaihi ani kha gede question dong bedethikhade. Jini Dimasa, jini Dimaraji, jini Dimasa, bubim Dimasa ni bising ha, jing Khasarsarao khe la, jing Khasar habo dong, ba NC Hill habo dong, Dimapur gedep dong, thikhabo jing Dimasa, ebo Khasar ni la, jing duha la Bormon, Dimasa thikhabo jing Bormon jai thaokha, uli thi ang thim jingba, odebani khlai thikhabo, na thima, jing thane ringdaoyarao, grikdaoyarao, bodlaidaoyarao, badama dong, bonsi je khe dangdu, bonsi jini khlai hamba khe dangnang thi ang asa jadu, sainsi jing Dimasarao bo olening malain jadi unity jabalening jingbo unity jahi, malain jadi hathan maibalening jingbo graothai masi, khurbai masi, yaphri surbai sursi surrada, jingbo malain jadi ning hathan maibalening jingbo mainang, aro jini gedebarao olening jini khlaihi, public rao ni khlaihi, himthan hamba khe himdada, jini jadi ni khlaihi, hamba gede khlai khusi dangnang, ode khlaihi jingbo olening malain jadi hathan maibaleni jingbo maiphunang thihi angbo asa jadu. Odebani ebo ba ang Suraj Nunisha ta thibani Khasar ni bani, e Nunisha ta thithaoya uli thi da thilai thing, jini Dimasarao bedethikha la jini gedebarao thu tharmaidu. Odebani khlai da ning jini gedebarao thu tharmaibani khlai da ning ebo jande Hasauri ni jarni sengphong sengphong khe rebla re thikhabo, jing jande Hawar ni khe dini susi bonsi Bormon thi dengba, sainsi de asa khebo, ebo Hasauri ni Bormon ta thilai re thikhabo, Hasauri ni jarni sengphong khe thi re thikhabo, ebo Khasar ni jarni Bormon khe reblai la re thikhabo, sainsi de jing khripbo masi jaimani khlai jini gedebarao thu himnang thi ang asa jadu, khajaladu, odebani khlaihi, ani khabo khadidu, ode khlaihi ang sgang thibalai ning, malaini jadi, ang jele ning ani jarmin khe sainthiba, malaini jadi aro sainthiba blaidu ero dong. Malaini jadi aro jarmin thiba blaidu ero dong, aro jarmin gede gede, kharmin gede gede dong. Bo khe thire jarmin ba kharmin khe thire, English nang testimony. Odehe ebo bo ani testimony masi gede ya, ani testimony ang la dijaoladu. Odebani adungrao ajangrao nisi khebo ang dini thim jingba. Bible ha thire, jing khrip subung la Bible khebo naiham jingyarao bangbi, Bible khebo numam jingyarao bangbi, Bible khe la naimam jingya, jing badama subung dong, ode ne Bible thibani ning, Jisu thibani ning khnamam jingyarao badama subung dong, thikhabo dini ang thim jingyaba de adungrao ajangrao, dini angbo jodi Bible khe maiya thikhade, ode Gabra Jisu Khristo ang khe jirikhon ya thikhade, nisini sgang ha ili gijisa thiyabo ani kharmin jarmin khe santhi man khlaibo angbo lai girimu. Thikhabo, dini Gabra Jisu Khristo khe lonbani, Gabra Jisu Khristo khe ang biswas jabani, jini Bible ma gathara thire, nisi khrip dukhu jang, bumai ri soriao nisi khrip bo ana phai, ang nisine lengkhuma rinang tha thibalai. Peace I give you, ode thibalai, ang nisine nadi santhi rinang tha thibalai. Bible ode thete nisine ang santhi rinang tha thiba Bible ha. Odebani adungrao ajangrao, nisibo jodi ulining santhi nangjaodu, nisibo ulining nisin life ha khajama nangjaodu, nisibo ulining ringma, grikma, blaima, maimani mijingdu thiya thikhade, Gabra Jisu Khristo khe, dini jing lon kha thikhade, jing ringma, grikma, blaima mainang, santhi bo mainang, santhi thiyaba, rang ri, gari gura, gede gede dong man khlaihi, no thala thala building gede gede dong man khlai dada, dini santhi maiya, uliyarao buthu, kebo santhi thiyaba de, jin khasuha santhi. Jarni ili testimony ba jarni ili kharmin jarmin khe santhi phiyaba, eboning ani masi santhi. Dini ang malai phuribalai phuriya, malai phuribalai ang phurigo thangphiya, malai ringbalai ringphiya thikhabo, dini adungrao ajangrao, dini ang ulining ani designation masi dong, dini ang la missionary cum teacher khusi dangre, jing Christian sarao ni bising ha, odekhlaihi badamma ansarao bo dong, ang bunsine slingbo sling ride, phuribo phuri ride. Dini jodi ani life gajam life ha jodi ang dongre khela, dini ang ili dini sling riphuman khlaibo lai girimu, ansarao buthu khe ba ulining missionary cum teacher khusi dangman khlaibo lai girimu, da thikhabo dini anibo ulining, dini madai khasaobani, nisi khripni khasaoma jang, ang dini missionary cum teacher khusi dang dada, dini ani ulining missionary cum teacher khusi dangyabani, bangya thikhabo, dini ani family soliman khlai dada, ang rijing ji, rijingma, ang daisa maidu, adungrao ajangrao, dini ulining jodi ang jodi Gabra Jisu Khristo khe maiya thila sgang ha angbo ulining wa dainjibalai dainjida dongma hum, ba ang dini duha alo graothai masi thiam jingyaba bede khe thile, dini ang sgang ha, dini ang ulining beton maibani khlaihi, Christian ha phaikhade beton maidu, Christian ha phaibani khlai ang beton maidada, ang ili ani dormo khe ang neglect khlaiba uliyaba graothai niya. Thikhabo ang dini thimjane nisibo jodi ulining santhi nangjaodu, nisin life ha ulining jodi gede jama mijingdu, ulining ringma, grikma, blaima nangjaodu. Thiya thikhala, ulining Gabra Jisu Khristo ha phai, Gabra Jisu Khristo, jini khlaihi santhi rinang, santhi maimani daolap khe khuru rinang, ode bo, jini khlaihi santhi bo rinang, thi ang ili thimjingba, odekhlaihi adungrao ajangrao, dini ebo ani first time, first ani bo video, ulining ani bo first video, yaohon debo ulining gibin gibin video madaini graothai, ang dinde gijisa sining ani testimony khe se ang dinde nisin sgang share khlaiba, dakhna suni ulining next week ha, ani phrang madaini graothai nisi khnama nang rede, comment ha reb, khnama nangjaoyarao dongre khede, madaini graothai khe ulining, ani ebo YouTube channel geden phrang jahi, ang nisine madaini graothai khe khnari nang. Next hapta ha, madaini graothai khe khnarima, madai thiyaba sere thihi, madai thiyaba sere, who is God, bo khe, bo graoju khe laihi, next hapta ha, ang ulining madaini graothai khe, ang ani ebo YouTube channel gede jahi, Facebook channel jahi, ang khnari nang thi, ang ili thimjingba. Khajadu, khlim ladu, juthai.